Ntamaña aLunda, nayishikiji mpinji yinu yantetemena kunu kuKasempa, mpinji yinafwili kuhanjeka kudenu akwetu munawani mpinji yakutala yuma iyi yinaloñeshi mwifuku dinu dalelu. Nafwili asi tutweshi kushinshika hamutu wansañu wakutena nawu nsañu yayiwahi. Mumukanda waNzambi, mapampa amavulu tukuwana izu dakutena nawu nsañu yayiwahi. Dichi antu amavulu kanda awani hela kukwata kashinshi kakuhosha nsañu yayiwahi. Amavulu atoñojokaña nawu nsañu yayiwahi kwiji hikwila nyidimu yeñi na yeñi. Ilaña mumukanda waNzambi, izu dakutena nawu nsañu yayiwahi hinsañu yadimena chikupu. Hinsañu yinakushinshika oku kukeña kwaNzambi chikwasweja kutoha, chikwasweja kulema, kwakumwekeshela antu ampata yamunu mwishina. Dichi nafwili tudihuli, indi nsañu yayiwahi hinsañu yamuchidinyi? Kakavulu mukuhanda kwetu twakeñaña kutiya nsañu yayiwahi, hela neyi wudi mwitala, neyi kukwinza muntu nakundondomwena hachenzelu cheyi, twakeñaña asi tutiyi nsañu yayiwahi yinatuletelu. Ilaña kakavulu cheñi kwekalaña ninsañu yatama. Nsañu yatama kwosi muntu watiyaña nayu kuwahaku. Etu ejima hanu hamaseki twakeña kutiya nsañu yayiwahi. Dichi nimumukanda waNzambi chochimu kudi nsañu yatama, henohu kanda kwinzi nsañu yayiwahi. Nsañu yatama hinsañu yamuchidinyi? Nsañu yatama yoyitunawani mumukanda waNzambi yakutena nawu antu ejima hiyakwanshidi. Nsañu oyu tukuyiwana mumukanda waRoma chapter 3 na verse ya 23. Anasoneki nawu, muloña antu ejima anaputoli anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwakulema kwaNzambi. Muloña antu ejima anaputoli anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwakulema kwaNzambi. Dichi chinayi mukwila nawu, komana eyi mukwetu nanami, Nzambi natukwati namuloña wanshidi. Hakwikala kwanshidi, kukuvwalika kwetu, nimwililu yetu yatama yitwelaña yejima, etu tunakotoli nshimbi jaNzambi. Hakwikala antu anafwi namuloña kumesu aNzambi komana, etu twatelela kutambula kubabeshewa kwanyiloña yetu yejima. Mukanda waRoma chapter 6 na verse ya 23 nawu, muloña wuloku wanshidi kufwa, ilaña chamukunkulu chaNzambi hiwumi wahaya nyaka mudi Kristu Yesu Mwanta wetu. Chinayi mukwila nawu, hakwila Nzambi nakukwati dehi eyi mukwetu namuloña ninami, niantu ejima wowu muloña wanshidi, etu twatelela kufwa. Etu twatelela kutambula wuloku wanyidimu yetu yanshidi. Wuloku wetu wanshidi chumanyi? Wuloku wetu wanshidi yowu kufwa. Kufwa hichumanyi? Kufwa hikwambuka naNzambi haya yaka yejima mwijiya dakesi. Tachi neyi muntu kufwa munshidi jindi, ayaña nakumubabeshela muNgehena, hela netu muhelu, hela netu muHadesi. Omu himukaleya munakuhembela muntu wunafwi chakubula kukuhwelela Kristu Yesu, wunafwi munshidi jindi. Nkumininaku akamusañula nakumwinka mujimba nakumunatila mwijiya dakesi haya yaka yejima. Oku dikufwa, hikwambuka naNzambi haya yaka yejima mwijiya dakesi. Ilaña cheñi, izu dakutena kufwa anadizatishi mumukanda waNzambi kulumbulula kufwa kwakumujimba, hikwambuka kwawumi namujimba. Mujimba wunu wafwaña, nkumininaku iwu wumi washili Nzambi mudi muntu, waya mukaleya, dimu muHadesi hela muhelu. Nkumininaku muntu yenowu akamunatila mwijiya dakesi. Dichi nawu wuloku wanshidi kufwa, ilaña chamukunkulu chaNzambi hiwumi wahaya nyaka mudi Kristu Yesu Mwanta wetu. Dichi komana hakwikala tudi dehi nansañu yatama yoyanshidi, nshidi nawa yinaleti kufwa, kunenzi nsañu yayiwahi kudi eyi mukwetu nikudami. Dichi tudihuli, nsañu yayiwahi nsañu yamuchidinyi? Nsañu yayiwahi nsañu yakushimuna nawu eyi nanami tunateli kwamwinewa kunshidi jetu. Tunateli ñahi kwamwinewa kunshidi jetu? Muloña Nzambi nafweti dehi mukudi wasweja kutoha nankashi. Mukudi wukuletesha Nzambi kwanakena eyi mukwetu nshidi jeyi ni nshidi jami. Mukudinyi? Mukudi wanshidi jetu. Mwanta Yesu wenjili nakufweta mukudi wanshidi janeyi mukwetu ni mukudi wanshidi janami. Chalala yena wazatili mudimu wasweja kulema. Mwanta Yesu wadikehesheli hakufuma mwiwulu hakwinza hanu hamaseki nakuvwalika kudi mumbanda mujiki Mariya, hakukula, hakukabila hanshidi jeyi hakulusu, amupopeli hakulusu, amukatishili, amushili nyiña kumutu windi, amutuñilili chibaba chanyiña nakumusha kumutu windi, watili kukata, watili kuyeña hansañu yanshidi jeyi ni hansañu yanshidi jami. Mwanta Yesu wadiheni wamukuma kukola eyi nanami, wadiheni kulonda atweshi kufwila eyi nanami, nawa ni kayi kejima. Mwanta Yesu dichi kamana diyi wunekali dehi hohu, kajayishewa kanyiloña yaneyi mukwetu ni nyiloña yanami. Mwanta Yesu chafwili hakulusu, hakuminini hohu dakutokela hakulusuku, ilaña mumukanda waNzambi nawu, Yosefu wakuAlamatiya hamu ni iyala dakuwaha Nikodemu ayili nakulomba mujimba waMwanta Yesu yakuya nakuwujika mwijamu. Chawujikiliwu mujimba windi mwijamu, hefuku damuchisatu hamuluñu hankunku yakucha, Mwanta Yesu wasañukili mukufwa. Omu muzañalu, dichi oyi diyi nsañu yayiwahi nawu Kristu Yesu wafwilili eyi mukwetu nanami hakulusu hansañu yanshidi jetu. Mwanta Yesu amujikili mwijamu, ilaña hefuku damuchisatu wasañukili mukufwa. Mukanda waYowanu chapter 3 na verse ya 16 nawu, chaswejeli Nzambi kukeña mpata yamunu mwishina, wahanini mwanindi wumu hohu, kulonda muntu wukumukuhwelela aheti wumi wahaya nyaka, akabuli kunoña. Chinayi mudi, chinayi mukulumbulula nawu Nzambi muloña wakusweja kukeña eyi mukwetu nanami, watwinkeli mwanindi wumu hohu, diyi Mwanta wetu Yesu Kristu, kulonda enzi hanu hamaseki nakufwila hanshidi jeyi, ekali chamwinu chaneyi mukwetu ni nami ni antu ejima. Dichi Nzambi wudi nakukeña eyi nanami nindi tutweshi kutambula kwanakena kwanyiloña yetu yanshidi. Tukutambula ñahi kwanakena kwanyiloña yetu yanshidi? Kulonda twakashakami naNzambi, chiña hohu neyi etu tukwiteja netu Kristu Yesu wafwili hakulusu kukola nshidi jetu, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa, neyi etu tukukuhwelela mumuchima wetu netu chalala, kosi muntu wacheñi wunateli kutwamwina, ilaña chiña Yesu Kristu, muloña yena nazati dehi mudimu wasweja kutoha nankashi hana hakulusu, amujikili mwijamu, ilaña wasañukili hefuku damuchisatu. Muntu yenowu wukukuhwelela nsañu yenoyi, muntu yenowu wakumwamwina yoyinoyi mpinji, hakukuhwelela hohu, bayi chakunyidimuku. Amakwawu atoñojokaña nawu anateli kuyanakena nshidi jawu neyi wena akuya kuchechi, indi kwiji neyi wena akukwasha mukwawu wudi mukukala nakuzata nyidimu yayiwahi, indi kwiji neyi wena akuyipapatisha nakuyijimika mumenji, inehi mwani. Kosi muntu wakadimona naNzambi muloña wakuya kuchechi, muloña wakulomba, muloña wakuzata nyidimu yayiwahi, indi kwiji akumupapatisha, chinjila, owu himatuka, hikumutuka Nzambi. Ilaña muntu wakaya mwiwulu, hohu hakwiteja nindi himukwanshidi nakukuhwelela hohu iwu Yesu Kristu. Muloña Yesu Kristu wafwili hakulusu kukola nshidi jeyi, kukola nshidi jami, ni kukola nshidi jakayi kejima. Amujikili mwijamu, ilaña hefuku damuchisatu wasañukili mukufwa. Dichi mukuhweleli Mwanta Yesu wamwinewi lelu. Nzambi wakukeña, Nzambi nakukeña nindi eyi mukwetu wutweshi kumukuhwelela mwanindi Mwanta wetu Yesu Kristu. Muloña Mwanta Yesu nindi, ami yami njila, ni wumi, ni walala. Kosi muntu niwumu wukwinza kudi Tata, chiña hohu hadami. Dichi mukuhweleli Mwanta Yesu, wukukwamwina, yena wukukwinka wumi wahaya nyaka. Nzambi alemi, akukiswili eyi mukwetu wunawani mpinji yakutala mwevulu iwu. Ilaña neyi kanda wumukuhweleli Mwanta Yesu, nakulembeleli, nakukonkomweni nami mukuhweleli Mwanta Yesu, eyi wamwinewi. Nzambi alemi, akiswili eyi mukwetu nawa wawawa. Bye.